Gal kïr marɔl, ka cï gal kïr marɔl, ka jɔk wɛɛr ma yɛl dït. Oh! Bï a jöŋ na tim wutɛn, ke thiëc, ya dhol waraŋdun ë cäth yïn ë kɔ̈u, ke yïn a thiëc, waraŋdun ë cäth yïn ë kɔ̈u. Wok, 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 yeku thiëc an, kë ya jöŋ dït jaŋ. Wok, wok, jöŋ dït jaŋ, bï na bä thiëc thïn warak, ke ya jöŋ tɛ̈n warak bɛ̈n. Muk ya dhol, ya liap ë ca wau, wau, ke yï wau, yen ca ŋic wau, yen ë guɔ bï liap tɔ̈ ɣɔn. Wok, wau! Can määth! Acan määth! Acan määth! Wär ɣɛn, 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 ɣɛn! Wär cä gup jäl apial ke moc can nhiäk. Bï raan man abɛ̈n, ku muɔ̈th ɣɛn acan määth. Wär ku cï ɣɛn tik röt. Wek, wek kë, wek acä wic. Jälkë, jälkë, jälkë! Can määth! Acan määth! Can määth! Acan määth! Wär ɣɛn, ɣɛn, ɣɛn! Ɣɛn, ɣɛn, wär cä gup jäl apial ke moc can nhiäk. Bï raan man abɛ̈n, ku muɔ̈th ɣɛn acan määth. Wär ku cï ɣɛn tik röt, wek acä wic. Jälkë, jälkë, jälkë! Acan nyankɛn ke jäl pa dhal tɛ̈n, ku ɣɛn ɣɛn bɛ̈ɛ̈r ë ka nyök tɛ̈n. Ku na cɔk alɔn cïn puɔ̈r yak röl, ke lë bï cak kaŋ muɔ̈th. Acan määth! Acan määth! Acan määth! Wär ɣɛn, ɣɛn, ɣɛn! Bï a kat ë la cil ku lueel a zol, ana bas asalak sual bil Arabi. Basikem wen inta? Basikem wen? Ya ka yai. Basikem ma indi. Ma indi. Ma indak wa jabak ini shunu? Wallahi ana bahjum alek jesh. Hajum. Hajum ala jesh. Hajum. Wa shwaya de gum. Derka, derka, derka. Bï ya man nyuka guɔ kat. Ma, ma, ma. Ë wek wä bɛ̈n, ë na cïn Nhialic lɔc bɛ̈n, wärkï duökï bɛ̈n puɔ̈l, cïkï wär kën, wär ka duël acä bɛ̈n ŋɔ̈r. Ei, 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 ka duël acä bɛ̈n ŋɔ̈r. Ei, ei, ei. Awɛt tök yen, acä kaŋ pei yɛn. Bä la rëër la keek run ka bɛ̈t, bä määr ëbɛ̈n, bä thoŋ muɔnyjäŋ ë duɛl kuc. Ke yen, wä ja rëër, wä ca rip paai. Wal awïïr döŋ ë thok, ku jälku rip paai, jälku ke kuɛ̈n yic, jälku cath wɛ̈ɛ̈r arap kadiäk ku wɛ̈ɛ̈r nɔm ŋuan, ku jälku makiɛɛu jäl wɛ̈ɛ̈r, ku ka jäl wec. Oh, ya Allah, wa zol galab zamal. Labani kal ya haram ya. Ar, mara la wan wallah yan borik al mot. Oh, ya hababak ya habibi kabar. Ar, terdak, terdak, geldak. Wal kabar ma barika, kabar ma narika. Amshi bil khair. Oh, ya Mahmud, Mahmud, Mahmud. Mada kuy otim tu marita u basal ka bi tugul shwaya. Yomen nagodu wa akwana. Oh, ya masai. Oh, wen lisa? Lisa ma tabga sal mas. Mas ma da mesh. Mas ma da ke, ahtaj ana mush donki. Oh, ya Mahmud, Mahmud, Mahmud. Mada kuy otim tu marita u basal ka bi tugul shwaya. Yomen nagodu wa akwana. Oh. Ush, ush. Mada la godi wa Abdul Amir Delia. Salam alaikum, ahlal bait. Ajuz gal, marhab, marhab, salama, wuledi, lesa taiba. Allah ibarik fok fi alhalaga, wuledi, yabga lek gidam. Ya Amna, hey, jib albanabir, wallah lela zabuni je, ya zabuni, hey, wallah lela safaitu marisa bita dukun, marisa murr, akan doktor, ay, sakaruk lama tunum fi beti. Waka ku jɔl a yik abiny mau. Ke muɔ̈ɔ̈r jal miɔc. Luel kuruk, ana min fajur dugtu funjal bun kan ilu kan asilu kan amut, ana wa Deŋ Kathir bargud la beledna. Wa chola ngarang ma pese lo ngiri sabah al khair abu lak badana yan. Al bikun min buja min madhol bina kol bidi kan. Awal ana kan min riya min ricila chep chep ricila lai lai. Wal haga lel taban dhuru li sabyan min dhuru tip tu tu winu. Arruta na jalsin fi beledna juwa fi Awil. Min awal ma simit kabar, bargud la Junubi. Ana wa Deŋ Kathir. Wa Kuk ana Kuk. Rus ana jasin bia tiŋ di de palal. Wallahi inta wuledi. Zol fanjari wa najis. Ahsan tagod maana. Wallahi ma tarja beled. Warka jal nyin gua luaŋ te nyan to gin na jal yek rakat. Ja gua tuc. Aha, gua sam wallahi ana burudu kalam, ana ma fi abalik. Issa ita ga tartan wallahi tuguli ta ma Dinka. Bigit Arabi adil. Shi kede tani. Wa ka ku tik mony den dït ë lɔ en cöt, lueel, "La ilaha illa Muhammad Rasulullah." Ya jama, jawa de makapal wala shinu? Ya min rakat le mara bitai. Shuf al gisayir al maksur de. Tari harami ke. Wallahi lo dakal fi bet bitai, wallahi ni katala, katala. Wallahi lo ma katalta, wallahi bit tani ma himut. Shuf harami de. Wa ka ku wari jal wa kuyi le ku thon wot. Le ku nyuyi wot kala kuyi. Ku jal tiŋ dït lɔ yok. Shunu ya wili ya shamic kaban dar namshi dongi wa rajil gus. Raik shunu? Gus sami taal warai. Ya amna salim lhajat min albet da, wa ana mashi wa jai. Warka je lony tueŋ ke ku lony cok. Lony cok man ka ku bi ku ka luit wori kelo. Ke yok mony dït thin. Ku yok mony dït thin, ku yok ana ka dar ja wara. Bes fok zol. Ke lol mony dït ya wili hei. Ita ji di tayin enak barra le shunu? Kada gori ne. Wallahi in tugo ka sallaman ni kasar rak barra. Indak shunu barra? Agori ne. Wat nyu tiŋ dït kala ku lok ban. Ke wa yin ya lenga ya mat kala. Lo assalamu alaikum ala albet. Wat e tiŋ dït en gaman ka thiek nhom. Marhab, marhab, salama wuledi, Allah yusallima. Allah yubarik fok fi halak wuledi. Yabga lek idam. Aha, wa shunu wa jenge? Ita de yom wahid ta ma jit fi beti, wala le jit dar shunu? Wa wallahi ana dar min dak muk muk. Shunu? Muk muk, ay, ay, ya kharab, ya falila. Hawle, ita tara ma ana sih, ita mashotan wala shunu? Alak ala rai gisimi. Ana ma ajuz, ma batal wudan mus bi ragabti. Tijini alak ala tugul buru fok muk muk ani nak daru. Ita hoi. Taal nurik albet, taal. Ita kan inda gurush fi jebak, ma taroh bes aliba daku, lakin ani bari bari ya wuledi kalam de, de ma indini. Wallahi lo kan ita lisa gat titkalam, hassa ani bakalam Muhammad. Muhammad kan ja wallahi bukatulak. Ku piŋ Muhammad lo en chori wa wule, hoi, hoi, ha jengawi. Kalam ma bara fil washi ta bugul shunu ma ajuz. Waru wel baran chogol ya. Wa ma dugo naka chek ya. Wa chek ya shunu? Tarson hana sa tugul chek ya. Wa gan ke chok naka ente. Kana wich muk muk de lo chudu bakulu. Shunu? Wa ke muk muk sudu bakulu. Ajuz gal, "Ah! Ay ya kharab, ya falil, ha wuledi." Tari ita zol al miskin ma tarif kalam al arab. Ita tara kalam al degig al basutu biakulu. Ma tugul degig, ma tugul muk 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 de. Hoi bukasir ragabtak ya wuledi. Karatil. Acï diäär a cup a cök. Aye lueel ma pedit kën ka cuk tero monyda. Tiŋ dɛ̈t path ka ca wïc a cök. Monyden wä la ke diëk kuɛth cier. La ka cï nan wiëc. Wɛ̈t ke yen cop yen akuɔl, ba kuɔl wai cal gat. Yen jal akuɔl. Ka kuɔl a rot run gat ya. Ku jal a lɔk cɔl de. Jal a ɣath par yak a pal yic. Wën an ciɛŋ nhom jal lɔk looi an cï thak wɛk cien thiiŋ yet. Ayok jal a thïn. Jal wa kit. Tiɛŋdiɛ̈ kuɔl, tiɛŋdiɛ̈ kuɔl, tiɛŋdiɛ̈ kuɔl, tiɛŋdiɛ̈ kuɔl, tiɛŋdiɛ̈. Yɛn lual akuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn yïn. Ee, kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn. Kuɔldu wɛ̈t athil wën tääu yïnhom, yïn cï meth këët bï dhiau, yïn cï meth këët bï dhiau. Tuluŋ athil wën tääu yïnhom, yïn cï meth këët bï dhiau. Tiɛk ka cï bï cak nyuɔɔc yï ɣam. Ba lɛ̈k kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn yïn. Tiɛŋdiɛ̈ kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn. Kuɔldu wɛ̈t athil wën tääu yïnhom, yïn cï meth këët bï dhiau, yïn cï meth këët bï dhiau. Kuɔl dhukurudu, nhiɛɛr wan nhiɛɛr ɛn. Kuɔldu wɛ̈t athil wën tääu yïn, ka yïn cï meth këët bï dhiau, yïn cï meth. Ya wën wɛth yïn nhiaar, naŋ kë yïn cath yï dï. Ee, ya wën wɛth, kë yïn cath yï dï kööri. Tïkï dï, aŋui, aca nɔ̈k këliath. Ka, aŋui, aca nɔ̈k këliath. Tïkï dï, aŋui, aca nɔ̈k. Baŋ looi, aŋui, aca nɔ̈k këliath. Ah, ah, aŋui, aca nɔ̈k. Meth kuaar. Jaŋ wïc yɛn lɔ. Aŋui, aca nɔ̈k ke liɛc. Aŋui, aca nɔ̈k. Ka, jaŋ wïc yɛn lɔ. Aŋui, aca nɔ̈k. Wa ka wa kuɔl gak. Eh. Jël bän muk duɔ̈t ë yeth këlä. Ku yaldë. Jël bän nu käc wanhom. Jël lueel ka wïckë. Ku lueel ɣa, wo ŋa kɔc cäk wïc tɛ̈n. Ku raan lueel